Iñchiñ pu pichikeche Fudi mapu mew müleyiñ ka küme küdawküleyiñ küme rakiduam mew ta küme kintuael taiñ kimün. May mari maypiafiñ ta ñuke mapu, chaw mapu müley, kom ta üllcha mapu, üllcha mapu kom ta chaltupili tañi rakiduam, femngechi tañi rangi lawen mülen, femngechi tañi mongelen lawen, füshkü, müley ta kürüf, müley ta antü, füshkü müta anülen, newenküley ta antü, welu ñuke mapu itrofill ta wülniey lawen, kom lawen müley faw, müley ta mongen, mawida mongen, mapu mongen. Elunieeymün ta ko, elunieeymün ta lawen, itrofill kümeke dungu ta wülniey ñuke mapu. Elunieeymün ta kürüf, elunieeymün ta ko, elunieeymün ta füshkü lafken, elunieeymün ta füshkü kürüf, elunieeymün ta mawün, elunieeymün ta antü. Eñumtu am kintuwülael ta mongen, chem mongen ta mülen ñuke mapu mew. Wüne ta müley ñuke mapu, ka müley ta pu newen, rangiñtu pu newen, pu longko, müley ta kallfü wenu pu longko, kom ta kintuwülniey ta pu püñeñ. Elunieeymu ta rakiduam, tuchi ta pepilu. Füreneaenew ta pu longko pu ülmen ka elunieaenew pewma, elunieaenew ta ngülam pewma mu. Müley taiñ anümafiel foliltuael ta dungu, foliltuael ta rakiduam, kom dungu mu. Kintuaiñ taiñ rüpü küme amuletuael taiñ kimün, allkütungetuael mapu. Ayüwkülelay tañi pu ngen, ayüwkülelay ta wingkul, ngen mapu mülelu ta llafkan. Lladküngekiñ fewla. Nielayiñ feytachi anümka, mütewe duamüyiñ ta lawen fewla feytachi lof mu. Welu pichiken ta amuley ta anümkayal feytachi mapuche anümka, anümkayaliyiñ ta lawen, fill lawen ta nietuiñ tati. Welu ka fey ta müka müli kiñe llodko anümka ka mülekeka, mülekelu ta ko mu, fey mu ta llodko püli, ko, llodko. Faw rumeñma fentren anümka müli faw, ta müli koywe, müli makentu, müli trewmün, mulmo, müli ta triwe, na küme lawen triwe, müli fentren pütra, pitra ka pingeki, müli ta luma, kolimamüll, chinchin ka ka müli, külantu ka müli, chika anümka ka müli, müli fentren nalka pange, rüme. Kimpan 10 tripantu may niepen, fey ta pichike rumelu felekefuy taiñ mawida. Feyti doy fewla, fey pichike ta rumelu müley tati, dewma ta doy, doy 80 tripantu dewma ta wefkülen tachi 80. Feyti doy 100 tripantu, feyti niey doy 150 tripantu may niepe doy 100. Porque feyti ta ñidol mawida yem tati, petu kiñeley feyti müten. Chuchengelu iñche dewma feytichi aliwen, fey dewma ñi felemum tati. Kuyfi ta iñche, eymi fente tremlu iñche, feytachi mawida re femngelu mülekefuy, fey ta fente rumelu ngelay. Re femngechi fey ta fente rume ta chumley tüfa, femngechi felelu. Iñche kimpan femngechi. Eymi fentenen, kimpareli. Taiñ inamuleael kuyfike che, taiñ kimche küme allkütuleaiñ taiñ lafkenche kimün. Re namuntukumpuaiñ, füshkületuaiñ kalül, ka füshkületuael taiñ longko. Lafkenche kiyeiñ ta iñchiñ, nieiñ taiñ kimün, nieiñ taiñ ngülam, nieiñ taiñ ngülamtun, nieiñ taiñ allkütun ka, allkütun mew ta müleki ta kimün, allkütun mew ta müleki ta dungu. Müleken lafkenche chumngechi taiñ küme kononeltuael taiñ lafken mew, chumngechi taiñ küme puwael. Iñchiñ ta nieiñ taiñ newen, nieiñ taiñ kalül ka. Fey tachi kalül, fey tachi newen küme kompukefuy ta lafken mew. Kiñe mari mari lafken kuche, lafken fücha, lafken weche, lafken üllcha pikefuy ta che. Fachantü mew akun inaltu lafken mew, duamniefiñ fey tachi dungu mew, fey tachi allkütufukuy ngen mülelu ta lafken mew. Ano weda konpufule ta iñche, kutrankefuy ta che, kutranafuymün. Müley fütrake newen, lil lafken niey ta newen, kura niey ta newen, rew lafken niey ta newen, ko niey ta newen, fey tachi tripako ka niey ta newen. Iyal müley ta lafken mew, chumngechi ta inentual ka challwa, piwür, chollüm. Chem dungu rume ta nentuliyiñ. Eymi reke, eymi reke llemay, eymi ta küme allkütulmi ta tüfachi dungu, ka antü kimngeay chem tañi pipingen pu ngülamtuchefe. Chew rume nga amulmün eymün, fey mu fey ta kintupuaymün, tukupuaymün tamün kimün. Mongeleay tüfachi dungu. Dungun mu, nütram mu ta mülele tüfachi dungu, fey mu fey ta fillpüle nganngeay. Fentren newen nielu ta iñchiñ reke, petu ta mongeleiñ. Müley ñi weftual tüfachi dungu pipingeiñ. Feleay nga dungu pipingeiñ, welu müley fentren kümeke rakiduam pu wechekeche mew. Feychi pu wechekeche rumeñma manelniefiñ. Fey engün ta wenuntuay tüfachi dungu pipingeiñ, welu fütakeche kafey llemay ta müley ñi dunguleael. Dungulele pu pichikeche, pu fütakeche, feymew fey ta konay ta longko mew, konay ta piwke mew, amuay fill püle. Longkontukuaiñ, piwkentukuaiñ pu ngülam, feypipingelu taiñ kuyfike che, femngechi faliltungetuael taiñ dungun, faliltungetuael taiñ kimün, ingkañngetuael taiñ mapu, femngechi inarumengetuael taiñ mongen, küme faliltungetuael kuyfike kimün, kuyfike che yem.